Ara bit de. Ajmal bit. Bit jamil fi Junub Sudan. Bit ma gad kof rajil. Bit gad gul hagiga, de Doctor Okony, known as Lina Farek, gal la Apadang, Apadang utum galtanin. Le utum gad kore? Why are you crying? Ita gad kore le? U ita yo gad prij mushakil ta Nuer. Ita yo gad prij mushakil ta Nuer. Lo utum kan ma katal tnen awala ta Nuer, awala ta Mayom. If you did not kill them, these two boy bita Mayom de, nas katir kan ma bamut. Ma fi hagiga min de. Ma fi hagiga min de. That's the only thing. Lo ita kan ma katal. If you did not kill, mi kini gal Nuer nak fi Mayom. Mi kini gal Nuer nak. Gal Nuer daro, mi kini nak. Chal yelu dongot. Chal yelu dongot, yen ji abiyam nam. Wala da kalam bag mala. Ma fi haja bagaru mala. Da na Apadang. Le, le, le ita gad kalam de? Apadang ma yakalam de, ma yagulu hagiga. Yagulu hagiga. Gal le, okay, okay. No, shut the fuck up. What the fuck you talking about? Do you know what you talking about? No, shut the fuck. Suck, suck, suck. Listen to people. Listen to the calling voice of peace. Da salam da haja kwes. Rabuna gal shunu ya Apadang? Rabuna gal shunu? Gal hib jiranek. Hib jiranek, ma ta prij mushakil ta jiranek. Nok gwen tiagadu, nok gwen tiagadu. Mar ngan acak ke yin. Hib jiranek, love your neighbors. De yo kalam Rabuna galo. Rabuna ma gal prij mushakil ta jiran bitak. Utum Apadang, kedi shuf jiran bitakum kulu. Jiran bitakum kulu fi Ala Nil. De munu, de munu, de munu indu salam makum? E ŋa te keel kɛ yɛn ji tiagidu, yɛn jaŋ Padaŋ? Yɛn jaŋ Padaŋ. E ŋa nhɔk jaŋ Padaŋ, kɛ bɛn ji tiagidu? Moro azu manaru shunu. Maban indu mishkila makum. Utum gad nyakama arad ta Maban. Koma indu mishkila makum. Utum gad nyakama arad ta Koma. Nuer indu mishkila makum. Utum baktul fi Nuer, utum gad shil hajat ta Nuer. Nuer gabila kabir zede. Without, utum ma gad kof Ala. Shuluk. Shuluk. Utum gad nyakama arad ta Shuluk. De munu jiran bitakum fi Ala Nil de, al indu gwad kwes makum? So utum der Lina Faring to say what? To iji gul bas gal woga monjang, o ajat kulu bamulu cover up? Cover up de ma baktulek. Cover up de ma baktulek. Lazim igulu lek hagiga, ashan bukra ma ta amalu tani. Lo ita gad shakal ma jiran kulu ita Apadang, ila ita zol kwes? Ita zol kwes ya Apadang? Zol gad shakal ma jiran bitau kulu. Asa mushakil ita gad prij fi Malakal de. Mushakil de. Yom al badarabu sila de, yom utum badarab sila de, mushakil ta Shuluk de. Bataradu ita bara fi Malakal, baktulu ita, Abu Shok de bataradu, Malakal de bamsuku, baktulu Denga al gad fi Malakal de, utum baji fi social media ita bugul lena, gal walai ya, Shuluk ache wajol. Utum yo gad prij mushakil asa de. Gad Junubin gad shuf de, utum yo gad prij mushakil fi Malakal. Mal ita minority, minority fi Malakal. Abu Shok sagar de, sila de lo darabu, Abu Shok de ma bugul 3 dagig. Agwal lek bataradu tawali. Agwal lek bataradu tawali. Abu Shok de, o nas bugul nas Jazal Amin de, o nas munu de, Denga al fi Malakal indu sila de, uman ma bigif gidam Shuluk bi 3 dagig. Uman bijiri. Talga kori tawza de, agwal lek batala dinu tawali. Agwal lek batala dinu be bar, be mushar bara, be ay haja. O Salva Kiir barkut fi Juba. O yal bitakum al gad fi Malakal de, yal ta Ngong o lal yak de ja min Baliet de karu fi Malakal de, yom de ana gul lekum shunu? Ana gul de Malakal de mugabir bitakum. Mal utum lom fi Malakal de, de ma mal kwes lekum. De salam yo kwes lekum. Malakal de is not a safe haven for you. Ita mugarda nas ba adu bitak. Nuer da adu bitak. Shuluk da adu bitak. Maban da adu bitak. Koma da adu bitak. Ita gad fi nus ta adu bitak. Gardanu ita. Gardanu ita. Gardanu ita. Min ma talga ya amal pim, ma fi jana bafdal. De yo nihaya bitak. Bamulu ita be ba tawali. O kedi UN gul haja o der igulu. UN kan gal shunu? U Kiir kan katalu Nuer fi 2013 kulu, UN gal haja? UN gal shunu? Lo utum gasidin UN, gal UN be kalam. U Kiir asa Salva Kiir baktul fi nas, UN bugul shunu? U Salva Kiir badarab fi yal ta Nuer, UN bugul shunu? So baktulu Denga de kulu fi Malakal, UN ma bugul ay haja. Le? Lanu utum gad prij mushakil. Utum gad prij mushakil ta Shuluk, mushakil al mafi, utum bi prij, utum bi prij, ata ma talga mushakil de. Nuer ta Mayom de kan maji kwes makum. Nuer ta Mayom de, fi Mayom mafi wa SPLA-IO. Nuer ta Mayom de wagi ma hukuma kulu. Until utum mishi prij mushakil bitam. Awala ta Nuer uman majin, they are minding their business. Utum masik yal de. Yal de dabahu ala regu. Al muhim utum katalu uman. Mayom katab warga. Shabab bita Mayom. Muwazzafin bita Mayom. That utum Dinka de, anina gaidin fi hukuma wahid. Ma indakum hag tagtul fi nas bitana. Mujrimin al katal nas bitana de, ijibu uman. Ashan kalam de ma ikarab. Mushkila Mayom, haja Mayom ma barifu, mujrimin bita Apadang, Apadang kulu yau mujrim, ma fi mujrim fi Apadang. Apadang mujrim be dubat bitau, sultan mujrim. Doktor Ramadan mujrim. Apadang mujrim min jana le zol kebir. Uman biktul zol, u lo galu le uman jib mujrim, uman bigul ma fi mujrim, anina yau mujrimin kulu. De yau gadiya ta Apadang. De yau haja nas bita Mayom kan ma barifu. Padang ma indu mujrim, de community kulu yau mujrim. Community kulu yau mujrim. Min rasu le tet. Uman biktul zol, u mujrim ma bijibu. That's what they've been doing against Shuluk fi Malakal. Lakin dor de, uman dakal fi mal batal. I've been warning them ita, amshi aktul Shuluk bitak de. Shuluk bitak de, aktulu hina, uman bikalam kalam kanisa, u jog nudu, salam nudu, kobji komer, de Shuluk. Lakin fi gabila tani banadu Nuer ini. De gabila ma gaid ifatij mushakil ta zol. De gabila ma gaid ifatij mushakil ta zol. Lanu barifu yadu, yadu gawi, yadu batal. Yadu gawi. Lo yadu abaji de baksar adum bitak. That's why Nuer ma gaid ifatij mushakil. Lanu Nuer ma gaid ishil zol fi mustashfa. Nuer biktul zol. Nuer ma gaid ishil zol fi mustashfa. De Rabbuna yau gaid ishil. Lo Nuer shakal maak, wa ita mashi mustashfa, de ita ma awak. De Rabbuna yau shal ita, de ma Nuer. Nuer ma bisib jana yamshi mustashfa. Lanu uman ma gaid ifatij mushakil. Lanu uman ma gaid ifatij mushakil. That's why people been warned that leave Nuer alone. Lo ita hukuma, leave Nuer alone. Lo ita muwatin, leave Nuer alone. Wherever you are fi Junub Sudan, leave Nuer alone. Yom when you will implement kalam de, that leave Nuer alone, Junub salam baji. Salam al ma fi de baji. But as long ita gaid ifatij mushakil ta Nuer, salam ma baji fi dola. Salam, ita ma bishuf haja banadu salam. Never. Salam de ita ma bishuf bainak. Junub de, bamshi yet ta UN. UN bisalam kede fi gidam nas kulu. Lanu salam ma baji fiu. That's why you've been warned time without number that ma tifatij mushakil ta Nuer. Lanu de zol ma gaid, de ma zol gaid amal gossiping. Nuer ma indu atum. Atum kede shal, wala atum tong jeng. Nuer ma gaid kalam bara. De gabila dukur bas, dukur. Nuer lo laga itet gaid akul lo jan de shunu ma bisal ita. Sometimes zatu, lo shab akil ita gaid akul lo sagair, sagair lek, lo shit de gul lo ya akui tal akul mai, u bigul ana kwes. Lanu ma der dulum ita. Ai mal nas gaid amal gossiping, gossiping de Nuer ma bigul fiu. Nuer lo der shakal maak bigul lek ya akui ai, yom 1 shahar 2 ana bishakil maak. Mushakil bitak biga ketir. I've been warning you. I've been trying to talk to you. But you refuse to listen. Therefore, ma indi option tani. Ana bishakilek. Lakin ana ma bishakilek sakit. Ana bigul lek awal tijaz nafsak. U lo Nuer ita, you take them for granted. Uman gal lek ana bishakil maak. Uman ja, ita yau galtan. Ita yau galtan. Lanu they already tell you. Ma fi gabila fi Junub Sudan. Ata hukuma ta Junub. Hukuma ta Junub ma bigul le zol ana baji bishakil maak. Bijib tayarat bas bidarab zol mufajaat. Surprising. Lakin Nuer biraw bas fi Junub kulu. Ata America, zol America ma bigul le zol ana baji bishakil maak. De Nuer biraw bas fi alam de bas yau bigul le adu bitau that fi yom kede ana bishakil maak. Lanu they believe that uman ma amal ai mushkila, uman ma amal ai mushkila. So, Nuer, awlad ta Nuer, Nuer bita hukuma. Misigu. Apadang banadu nas bita Biemnom de. Misig yal del, mashi katalu. Warga katabu. Utum Nuer, utum Dinka ai. Ma tifatij mushakil bitana. Yal bitana al katalu de, katalu sakit. Kalam de ma kwes. Anina shagalin fi hukuma wahid. Rais bitana Salva Kiir. Indakum mal bitakum al banadu Ruweng. Ruweng was a part of Bentiu gabal kede, Unity State. But utum amal shakwa le Rais Salva Kiir. That utum ma dairu tagod ma Nuer. That Nuer nas ta mushakil. Utum dairin idara bitakum. Thank God. Wa da idara bitak. Ita gaid barak lele. Le ita lisa gaid ifatij mushakil bitana fi idara bitak? That's the fucking question. Le ita gaid ifatij mushakil bitana, wa ita gaid fi idara bitak? Lo utum ma dairin mushkila, utum Dinka Padang de, mujrimin al katal nas bitana de ijibu. What did you do? You came outside disrespectful to community ta Mayom, talking anyhow. That's how utum kadabin sakit. Kal el Nuer kan elat. Utum kadabin sakit, ma fi zol bitakum katalu. Fi kalam zede, what do you think nas de bamalu? Uman bamal shunu? They try to negotiate with you. They try to compromise. They didn't have a reason to talk to you. Uman kan bishil hujum bas. Lakin uman kalam magum be insaniya. You reply them back in a bad way. Attitude bitakum de, usulub bitakum de shen de, Denga Fadang ma indu usulub kalis. De kum usulub shen, usulub batal, usulub al buktul zol. Denga Fadang de, agu ma yakun jiran ta zol. Kan itaradu bara fi Junub. Uman de raja Sudan, uman de mishi wen? La nas ma nafain. De nas al bi galgal Junub de, ma fi salam baji fi Junub de, uman de shultan. Ma shultan ta gaid fiu de, yo gaid sharbak nas. Wazir difa de, yo gaid sharbak Junub Sudan. So utum shitim Nuer ta Mayom. Nuer Mayom gal lekum shunu yani, yom dak? Utum amal kalam de fi Malakal. Utum mashi shakil ma Nuer bita SPLA-IO. Talo dinkum, utum jara min Adang. Yala utum ja le Nuer bita hukuma. Nuer bita hukuma shalu fi Malakal gad bita boda tujar bita Nuer. De Deng John Ajok Angok, Nebel Wale. Ma gaid bita Division 2, yo shala walad del. Awalad de gal ya kwana, nas de shakil makum ina de. Semino gal de Nuer. Asa lo nona mashi fi Adang ma buktulu nona. Then you give them assurance that this will never happen to you. You will be well protected. Ma fi haja ba asal lekum. Utum nas ta hukuma. Ma fi haja ba asal lekum. Awalad de shal boda bitam. Kadu dawat wa akil bita muwatin al kan taradu fi Adang. De ma haja kwes? De haja kwes taban. Uman wasal fi Adang. Jabu haja de bara. Salamu alaikum. Instead of dang bagul shukran. Kilma Rabuna gal, that if somebody done you something good, say thank you. Utum katal nas del. Dabau uman, gatau, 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 jadau fi bar. De Nuer ta hukuma. De ma Nuer ta gaba, de Nuer al gaid ma nas Nuer ta hukuma. I came here, I condemn you. Ana gul utum Denga Fadang, le utum baktul nas al gaidin ma hukuma? Utum zawal de amal tadid le? Ana gul kalas. Budung lel ni mon, budung lel ni man jang ni mon ke pek. De yom I decide that I will fuck you up social media ini. Be hukuma bitakum. I don't give a fuck. Lana nas ma bakalamu le, da uman kaltanin. Utum baktul fi nas gaid ma hukuma. Wa nona gaidin fi hukuma wahid. Utum shufu ana fi social media ini de. Ana yau media bita hukuma. Hukuma biga gawi. Ashan ana. Sham shur. Agwal gaid darab silah ina, ana gaid darab ina fi media. Hukuma biga gawi. Gaid taradu SPLA-IO. Masik mahalat ketir. Yala tamshi taktul Nuer ta hukuma. Who are you? Ita munu? Ita munu? Ita munu ya kusum? Ita munu al bamal haja de? Gal kalam Salva Kiir. Salva Kiir de rais bitakum. Kalas lo rais bitakum ma shilu. Shilu. Ashan Junub yijib rais bitau. Nuer ta Mayom gal utum katalu nas bita hukuma fi Malakal. Utum mashi katal Shuluk kaman, Shuluk bita hukuma. Ita baktul zol, ta gul de Nuer, Shuluk katalu, utum yo katal Shuluk, utum gal de Nuer yo katal Shuluk. Ashan Nuer sharbagu ma Shuluk. Shuluk gal la, de Denga yo katal nona. Utum ma, kalas, tamam. Kan najarib shakal de. Najarib shakal utum dairin de. Utum Denga bita Ruweng de, kan najarib shakal de. Galu ana baji lekum. Utum ma dairu jib mujrimin, utum kulu yo mujrimin. Yan kalam bita Doctor Ruku inda agiga de Denga Fadang de, kemmin de kulu yo mujrim. Kemmin de kulu min Panuru. La de Ngong, la de Yak. La de Abialang. Nas kulu yo mujrimin. Kalas, da nana bishuf kalam de. Gardanu, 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 abiyem nam, gardanu, abiyem nam. Dan, rup, shakal em da gari gul de, Afadang are lefei, Afadang are lefei de. Nas shakal na kalam tun gal, nas darabu sai wen. Hukuma gal indu 40 dubat ma asakar al mat fi shakal da. De kan shakal, de kan shakal ma da kidib sai, de kan shakal. Shakal ta rujal adil de. Kan talo dinek, amalu ta defeat. Ma ta gulu gal, de musakin de katalu. Hukuma ja bara gal 40 asakar bita hukuma, ma dubat bita hukuma, mat fi shakal da. Hukuma de, de zol birit, ma hukuma yiji yagul. Asakar kan gari amul shunu na, ma uman kan gari shakal. 40 asakar de al mat de, uman kan kam kulu? Lo 40 mat, uman kan kam kulu, asakar bita South Sudan People Defense Force? Ma uman kan kutar. De kan shakal adil, de shakal ta rujal. Talo dinek, ma fada katalu. Mugata kulu de. Rabuna bas yo shal nas sukarin bara. Le? Ashan utum nas batalin. Utum nas batalin. Utum mashi wagif akil bita UN, bodat ta UN, bodat ta UN. Amashar bodat malian be ajat ta UN. Utum gardanum, utum shalu. Utum adad nas, utum adad UN, utum adad America. Ma fi zol ma kalam kalam de. Donald Trump kalam kalam de, rais bita America. Embassy bita America kalam kalam de fi Juba. UN kulu fi Geneva kalam kalam de. That's hukuma bita Salva Kiir, hukuma bita Salva Kiir gad nyakam fi ajat bita humanitarian. Hukuma bita Salva Kiir gad nyakam ajat ta UN. Salva Kiir yau katal shab bitau. Ma bagdar musuliya bita shab bitau. Wa America yajib akil, u nyakamu tani. Le gulu Salva Kiir? Ma utum taba le Salva Kiir, Apadang taba le Salva Kiir. Apadang taba le Salva Kiir. So lo utum amal jarima zede, be sabab le Salva Kiir, de jarima bitakum. Karabu isum bita hukuma bitakum be jarima ta Apadang, jarima ta Apadang. Utum nas kwesin? Utum nas kwesin, utum Apadang de? Karabu isum bita hukuma bitakum be mashkila bitakum. Utum wasal le UN, UN adil kede. Giriba del, isbu al fat de utum darab joint operation fi Malakal. Apadang, utum darab joint operation fi Malakal. De ma bita mushakil. Joint operation bita munu? Ma de bita hukuma. Asa utum ma marat? Apadang ma marat de? Ajat utum gad amul de, ajat ta zol mutamarat. De ma ajat ta zol gad ma nas. Utum darab joint operation fi Malakal. Lo nas kan gam saba kan tiji bara fi social media be kidib bita uman de, de Shuluk, de Shuluk ya marat, de Shuluk ya marat, de Shuluk ya marat. Utum nas kadabin, nas kadabin u mujrimin. Nas kadabin u mujrimin. Bunch of lies, idiot, manipulators. Mashkila le mashkila. Mashkila le mashkila. So, Lina Farik, do not allow yourself to be intimidated by this useless community. Useless community. Community waskan, community bilid. Community ma kwes. Community ta mushakil bas. Community waskan. Alela fi Aali Al Nil uman indu benzin, benzin. Uman gad amul mushakil be guruj ta benzin. Uman indu guruj ta benzin, nisba bita benzin. Panru indu. Apadang fi Aali Al Nil indu. Uman kan bukun indu amarat, uman kan bukun indu mustashfa, uman kan bukun indu ajat kulu lo kan nas kwesin. Lakin uman gad akul guruj de, u labu be u be sila, ashan yadedu nas, u uman lisa tabanin, ma fi mustashfa. Yala uman yagul le Salva Kiir, Salva Kiir ma gad amul aja kwes fi aradi bitana. No, Salva Kiir gad yadik guruj, ita gad akul guruj, ashan ita ma kwes, ita ma kwes. Community waskan, community bita fadi mushakil bas. So Lina Farik, ma badedu. Lina de jai min community gawi, ma community sakit. De ma waga min fok, jai min community. U nas be kush fi ai mal. Lina ja bara bas u gal agiga, das lo utum kan ma katal Nuer, kan utum ma be mut. De agiga. What do you want to say? Kalam zede bi shakil zol, u de agiga, utum arifin de agiga. U Ngok Lual, Ngok de, banda ta Ngok Lual, uman ja fi social media. Kul ma ye, itum Ngok Lual Yak de, utum ma bukun taban bi shajak fowda sakit. Fowda de bi shilkum wen? Asa utum gad gul, hukuma de biga adu bitana. Anina ma marat. Lo ita marat, u kede ita marat dem da, ana ma katalu George Athor be kelib. Ma marat. Marat, de atu marat? Ita gad farij mushakil le nas gad ma hukuma, de ma marat. Ita gad farij mushakil ta Agwelek, ita gad farij mushakil bita Nuer ta Mayom, ita gad farij mushakil ta Dolar. Wali Dolar, ma indakum respect, ma indakum ihtiram le Dolar fi Malakal. De ma marat, de atu marat tan? Ma utum marat, lakin utum arifin, lo utum mashi gaba, batalu dinkum lanu utum ma gawin. Ma utum marat gabal kede ma George Athor. George Athor ma marat gabal kede? Katalo ze kelib. George Athor katalo ze kelib.